Bang, nak ngomong apa tuh, Bang? Kau, Sus, serahlah kau, Sus. Lah habis ide aku bikin video nih, banyak nian skrip nak dibuat. Aku ngomong kotor ya, Bang, ya? Hah? Kotor, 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 kotor. Pikir tadi apa, Sus? Lokak dak dapat endorse. Mano ji kamu? Lemak dak pindah ke lorong aku? Bo, hampir tiap hari orgen, gilo nian lorong ini. Itulah. Sio aku melok kamu. Itulah namo lorong lagi, lorong pesona aja. Oh, wajar bae. Setiap rumah ada speaker, baik kita nyari rumah lain. Oh, bae, bae. Ini nian pokoknya. Oh. Hai, ada betino. Mano? Itu nah. Ngapo? Bae, bae kita ini. Andak ajalah kau, bae. Ah, takut nak nur kuncir, kan gak kaleng. Ah, ajalah kau, bae aja. Ah, bae, bae. Nah, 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 nah. Ah, sudah, awas deh, kamu ingat. Beres sudah. Ngapo, Ad? Cak takut nian kau dengan betino itu, Ad. Betino itu dak seberapo, Bu. Ngapo yang lanang sebelahnyo itu, Bu? Ngapo dio? Dio tuh yang megang lorong ini. Oh, yang langit itu speaker, eh. Ngapo jugo dio, Bu? Saro nurul, Ad. Itulah, Bu, nah, kak mati dia, Bu. Sudahlah, kita tinggal, Bu. Katek keluarga lagi juga dia tuh. Dak katek keluarga lagi. Ih. Cak mano kau pacak kenal dengan dia, Ad? Dia tuh bukan dari, pindah dari lorong lain. Dia tuh dibawa dari panti. Nah. Wih, Ad, aku nak melok, Ad. Ngapo? Gelapnyo, Ad. Eh, gelap, Ad, sudah, Ad. Eh, gelap, eh. Pergi, eh. Dek, ngapa gawe duduk sini? Oh, dengar, oh, ngebatuk pulo wong tuo. Duduk samping tu mambu pasir pulo. Lemak melok kakak bae, kito ke Pondok Tince, makanannyo lemak, berkualitas, dan tempatnyo jugo nyaman. Pada, wah, lah mambu pasir, eh, apa gawe duduk sini? Budak, ah.